ହ୍ୟାଲୋ ଭାଇ। ହ୍ୟାଲୋ ଭାଇ। ଆଉ କହ, କେନ୍ତା ଅଛୁ? କାଣା ହାଲଚାଲ? ଠିକ୍ ଅଛେଁ। ଖାନା ପିନା ହେଇଗଲା କେଁ? ହଁ ଭାଇ, ଖାଇ ସାରଲିନ। ସାଙ୍ଗର ମ୍ୟାରେଜ୍ ପାର୍ଟି ଥିଲା ତ, ହେନ୍କି ଯାଇଥିଲି, ଇହାଦେ ଖାଇକରି ଆସିଛେଁ। ପାର୍ଟି କେନ୍ତା, ଭଲ୍ ଥିଲା? ହଁ ଭାଇ, ପାର୍ଟି ତ ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଥିଲା। ଆଉ ପାର୍ଟିରେ ଗୁଟେ ଅଜବ୍ ଖତରନାକ୍ ଲୋକଟେ ଆଏସ୍ଲା ବୋ। ଖତରନାକ୍ ଲୋକ୍ ମାନେ? ଭାଇ, ମୁଇଁ ଯେବେ ପାର୍ଟିରେ ଗଲି ନା, ଖାଇ ପିଇ କରି ଆରାମସେ ବସିନେଲି। ବସିକରି ଷ୍ଟେଜ୍ ଉପରକେ ଦେଖୁଥିଲି। ଦୁଲ୍ହା ଦୁଲ୍ହନ୍ ଆରାମସେ ବସିଥିଲେ ଆଉ ହେମାନଙ୍କର ଫଟୋ ସୁଟ୍ ହଉଥିଲା। ଆରାମସେ ବସିକରି ଫଟୋ ସୁଟ୍ ଦେଖୁଥିଲି ମୁଇଁ। ଦେଖୁନ୍ ଦେଖୁନ୍ ଗୁଟେ ଲୋକକେ ଦେଖଲି। ଯେନ ଖାଏସନ୍ କି ନା, ଯେନ ପାର୍ଟି ବଫେ ସିଷ୍ଟମ୍ କରାହେଇଥିଲା, ହେନ ଗୁଟେ ଲୋକକେ ଦେଖଲି ବୋ। ସେ ଲୋକଟା ଖାଲି ଖାଉଛେ ଆଉ ଲୁଚି ଲୁଚି କାନ୍ଦୁଛେ। ଫେର୍ କାଣା ହେଲା? ସେ ଲୋକଟା ପାଞ୍ଚଟା ନୁ ଛଅଟା ପ୍ଲେଟ୍ ଖାନା ଖାଇ ସାରିଥିଲାନ, ଫେର୍ ବି ଖାଉଛେ, ଫେର୍ ବି ଖାଉଛେ, ଆଉ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ଦେଖୁଛେ ଆଉ ଲୁଚି ଲୁଚି କାନ୍ଦୁଛେ। ସତେ କେଁ? ହଁ ଭାଇ, ହଁ। ଫେର୍ ମୁଇଁ ସେ ଲୋକ୍ ପାଖ୍କେ ଗଲି ଆଉ ପଚରାଲି, "ଆଜ୍ଞା, ଗୁଟେ କଥା ପଚରାମି କେଁ?" ସେ ମତେ କହେଲା, "ପଚରା ଆଜ୍ଞା, କାଣା ହେଲା?" ମୁଇଁ ତାକେ କହେଲି, "ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ କେତେବେଲୁ ଦେଖୁଛେଁ, ଆପଣ ଖାଉଛନ୍ ଯେ ଖାଉଛନ୍ ଯେ ଆଉ ଲୁଚି ଲୁଚି କାନ୍ଦୁଛନ୍। କାଁ ହେଲା ଯେ?" ସେ ଲୋକଟା କହେଲା, "ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଖାଇ ଖାଇ ଥକି ଗଲିନ। ଜବରଦସ୍ତି ଖାଇବାର୍ ପଡୁଛେ।" ମୁଇଁ ପଚରାଲି, "ଆଜ୍ଞା, ଜବରଦସ୍ତି କେନ୍ତା ଖାଇବାର୍ ପଡୁଛେ? ଆପଣ ନାଇଁ ଖାଉନ୍, ଯେତ୍କି ଖାଇବାର୍ ଅଛେ ହେତ୍କି ଖାଉନ୍ ଆଉ ନାଇଁ ଖାଉନ୍।" ସତେ କେଁ? ହଁ ଭାଇ, ହଁ। ସେ ମତେ କହେଲା, "ଆଜ୍ଞା, ଖାଇବାର୍ ପଡବା।" ମୁଇଁ ପଚରାଲି, "କାଁ ହେଲା ଯେ ଖାଇବାର୍ ପଡବା?" ସେ ମତେ କହେଲା, "ଆଜ୍ଞା, ମ୍ୟାରେଜ୍ କାର୍ଡରେ ଲେଖା ହେଇଛେ, ଭୋଜନ ଟାଇମ୍ ରାତି 8 ବଜେ ନୁ 11 ବଜେ ତକ୍।"